Республикаса общественникъяс да том улов пырӧдчисны доноръяслӧн акцияӧ, мый котыртіс регионса том йӧз политика комитет. Кык лун чӧж найӧ ветлӧны Сыктывкар да Ухтаса вир босьтан шӧринъясӧ. Медшӧр могъяс пиысь ӧтиыс — кыскыны том йӧзӧс донорствоӧ. Артмӧ, мый миян войтыр отсалӧ видзны уналы дзоньвидзалун, а нӧшта йитчӧ дзоньвидза оласногӧ. Паськыдджыка висьталас менам уджъёрт. Сыктывкарын Коми Республикаса вир босьтан шӧринӧ пыр локтӧ унджык том донор. На пӧвстын Медводдзаяслӧн ӧтмунӧм, Том гвардия, Волонтёръяслӧн рота, медик-волонтёръяс да мукӧд общественнӧй том улов котыръяс. Шуам, медик-волонтёръяслӧн координатор Елена Помаскиналы тайӧ акцияыс лоис позянлунӧн сдайтны вир коставлӧм бӧрын. Возможно, те, кто придут на акцию, они сделают... Вермас лоны, мый кодкӧ пырӧдчӧ акцияӧ медводдзаысь. Уна вӧвлытӧмтор висьталӧны вир сдайтӧм йылысь, мый колӧ дасьтысьны, и оз быдӧн смелмы локны медводдзаысь, а уналы тайӧ лоӧ бур позянлун. Лоны донорӧн кокни. Та йылысь тӧдӧ и Йӧзкостса фронтын том йӧзӧс петкӧдлысь Савелий Безрученков. Зон сдайтӧ вир оз нин ӧти во. Водзмӧстчысь морт бура шыасьӧ акция йылысь. Сдайтны пӧ 450 миллилитра вир организмлы бур. И кыдз тӧдны, колӧкӧ, аски нин тайӧ вирыс ковмас нёрпалысьлы. Кто, если не мы, поможем центру крови? Коді, не кӧ ми, отсалас? Быдӧнкӧд миян пиысь вермас лоны неминуча, ковмас вир. И окота эськӧ, мед сійӧ вӧлі. Сдайтӧ вир и Коми Республикаса Герой Анатолий Хлобыстовлӧн бать. Талун сійӧ петкӧдлӧ пример пиыслӧн велӧдчысьяслы, военно-тактическӧй федерацияӧ пырӧдчысьяслы. Россияын быд олысь 18 арӧссянь вермас лоны донорӧн. Тайӧ зэв бур, ӧд сійӧ и нёрпалысьяслы отсалас, и ассьыс дзоньвидзалун видзас. Буретш вир сетысьлы быть колӧ дзоньвидза оласногӧ кутчысьны, а нӧшта вӧчны тайӧс тшӧкыда. Постоянно он должен приходить только потому, что он должен подтверждать. Волыны сылы быть колӧ, мед пасйыны воддза вир сдайтӧм. Став плазмаыс, мый сысянь артмӧма, куйлӧ миян карантинын. Ми ог вермӧй сійӧс сетны бурдӧдчанінӧ, кытчӧдз донор оз лок да оз стӧчмӧд ассьыс карантин. Оз кӧ петкӧдлы, мый дзоньвидза, ми ог вермӧй сылы плазмасӧ сетны. Ухтаса юкӧн отсалӧ Ухта, Сосногорск, Мылдін, Вуктыл да Изьва районъясса бурдӧдчанінъяслы. Нӧшта Воркута, Инта да Печоралы, ёсякӧ ковмас. Во чӧжӧн Ухтаын заптӧны 4,5 тонна препарат. А татшӧм акцияяс, дерт, отсалӧны сӧвмӧдны туйвизьсӧ.